Kitabu cha Ayubu, muryango ni wa 4. Elifazi anamba kukala Ayubu wahenda dhambi. Ndo Elifazi Muthemani akidzigidzya akiamba, Mut'u akijeza kunena nawe, vidze undatsukirwa? Ela ni h'ani adimaye kudzizulia asinene? Lola, we wafundisha at'u anji, na ukiangiza moyo anyonge. Manenogo gaaunya ao mariokala makugwani. We waangiza nguvu, na ukiahenda marungarare. Ela vikara thabu idzakupata, na udzabandika moyo, idzakupiga, nawe unabuzika. Vidze kumwogoha Mulungu so udzizho kuhuluhira, nako kutsakala na kaila uriko nako so thamaayo? Nakuvoya uririkane, iye asiye makosa ariyepata kwangamika, hedu ni hiko kuriko ahachi manongwa-nongwa? Mimi nidzona kukala ao marimao minda ya mai, na kulaya uthiriri ni kuvuna mai na uthiriri. Mulungu asohao, ao ni kwanongeka, na kwa p'umuzi za p'ulaye, ao ni kwangamika. Simba manaruruma na kurira, ela meno ga ana simba ganavundzika. Simba mukali ni kulaha kwa kukosa nyama, na ana simba mbalaye ni kutsamuka-tsamuka. Nambirwa ut'u kisiri-siri, sikiro rangu rikisikira wo mnong'onowe. Kahi za ndoso ya kubuzya irihonidzirira wakati wa usiku, wakati at'u malalaho usindzizini wa fungo. Nangirwa ni woga na kuvinwa ni mwiri, nikivihenda misoza yangu yosi itetheme. Ndo hakikira roho mbere zangu, na nyere zangu zikihuyuyika. Ye roho akiima, ela sidimire kumanya kala were ni ut'u wani. Hai maut'u mbere zangu, kaikala zii, gonya nikisikira sauti inamba, Vidze mudamana adime kukala muhachi kumukira Mulungu? Hedu mut'u anadime kukala mueri kuriko ye ariyemuumba? Kala Mulungu k'aamini ahumikie na kala iye ni kuathalira makosa malaikae, vidze si zaidhi kwa ao maishio kahi za nyumba za kujengwa na ulongo, mario misinji yayo i mitsengani, madiswa-diswa here p'oho? Manabandwa-bandwa kahi-kahi ya madzacha na dziloni, manangamika kare na kare, hasio at'u angine kumanya. Nyugwe za hema rao ni kung'olwa, nao ni kufa asio hekima.